Yar me wan, Yesu, yar me wan ve. Yar me wan, Yesu, yar me wan, shin tye. A yar me wan, Yesu wan mo, shin tye. A yar me wan, Yesu wan. Igbe wase. So, ongo. Mboso. Nahan vese vese u lu wa ikondo je. Igbe ya wa ikondo je. Ne koso sha gbashima. Nenge nahan u hingir u kera dundoo. Man gogo gbida ne kpo tôvon tsô va. Adan Wade, kwagh er se kpiligh iyol je. Tiv kaa er, or inja kwagh er, ka ikondo ngi kper a kpande ye. U nenge, u lu ken ayange a kaa man mo we, u nenge, mo wese u nenge nan ga nahan? Nan va hen ka wan shembe. Suande saa ku. Baba Suande saa ku. Mimi, kaan we ne. Nyi ne nyi i kohol mba saan ga? Vough. I kôr yemen ga? Ngun u Suande shi a yem er. Tsô u ti wase nyangu za. Kwala, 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 kwala za. Kpiligh se mbagenev iyol. Man Adan Wade, u fa ikune sôn, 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 nahan kpa iyange i môm u da tar ashe vese a shushon ga yee? M ngu ki gba. M da due ki ityô ga. Heregh a woo ka kwagh. I wa ayange a koson vee? Kasua ne una kaa, a kôron ico u tom yô, a koso ikom. Kasua ne una mbe, a kôron ico u tom. M ungwa. M fatyô u a zua ishigh ikom shon je u. Aôndo a wase a mo la. To, ya, gbenda ne lier her ya. Me za, ka kwagh m ve me va kaa u tseegh la. Mimi a gbenda ne lier. Adan. Baba a kô ya we. Adan Wade, wan wam. Adan, nenge wen fa ga. Ko ne erem ga ya, man fe ga. Aishe, ga za mo iyol. Adan Wade, wan wam, nenge. Me kaa, hide, va kohol se. Se mba se her hen ne cii. Kape yan ve teman ne? Mba yan ve teman, u nenge ve hen ne? Nahan hide, va kohol se. Mayange, kwagh môm ne kera zua iyol ga, ungwa zee. Su kpishi, ya kwagh va er. Se ne vese ne ungwa ga. Nenge, mba yan se tema ve yem, cica, ka se mba se shi her je. U nenge, ior mba ve ngohol we saan, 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 saan ga. Nahan hide, va kohol se, or saan kishigh ga. Kape i lu ne, kwen shin ka nahan ga. Ka vough a kôr ya we. Adan Wade. Anngôm, kuru ku, kuru ku, kungu la kpa, kuru kungu ku, ku. Vough! Nde va kohol se u tsa hegba kuma. Adan anngôm. Ba ve. Shiakon tsa sha kon gbem kpa va oso gba. Hide ken ya. Adan Wade. Igbe wase. Hide va kohol se. Se ngohol we saan saan. Wa, wa. Hide. Wa no se saan ki gbenda. Hide va kohol se. Ngom kpa ciha. Mso. Ngom ngu he. Tibili. Ati mi di yo. Hide. Mi di yo. Batava. Hide. Batava mi di yo. Kai. M sugh ne kpishi. M sugh anmgbianev av, mo Tere av, m ungwa kwagh u ne kaa yô. Kpa m va ka ku yaren. Nahan me hide me za ki gba. Me za wa iyol man me hide me a tema ityô yam ye. Ku Adan Wade wan gôôn, mo m hen me a dugh a u venden mo u saa vese. Se man se za kura u ikyaa. Ii. Mba tsa hemba mba eren kwagh nahan ga. Ai je. Nahan ga. Nahan me lu hiden zan ki gba. Za. Za. Yar me wan, Yesu, yar me wan ve. Yar me wan, Yesu, yar me wan, shin tye. A yar me wan, Yesu wam u shin tye. A yar me wan, Yesu wam ya shin tye. A yar me wan, Yesu wam u shin tye. A yar me wan, Yesu wam ya shin tye. A lu anmgbian a lu hen gbenda mo ne lu a kwagh ga yô, guda a hide hen ityô na, ape kwaghyan kwagh a lu sha ci na la. Man a lu anmgbian, una lu tor hen igba na man una lu a icivir ga yô, guda a hide hen ityô na, a lu gbilin, a zua a icivir. Gadia nenge mo Adan Wade. U hen igba yam tseegh tseegh. Kpa er ve tese ngu a icivir hen ve ga. Za mi de hen ityô yam. Yar me wan, Yesu, yar me wan, yar me wan, Yesu, yar me wan, shin tye. A yar me wan, Yesu wam u shin tye. A yar me wan, Yesu wam ya shin tye. A yar me wan, Yesu wam u. Adan Wade. Baba. Hen ikôr Yesu gba ior wese va. Yila ne hen ka ikyaa, a ka i bo ga. Sugh ne cii. M ngu a ven hen doo kpishi. Kpa m gema m ngu orvannya. Man aluer me kpe nan doo ma orvannya yô, kpa u ken ityô yam a va hembam u fan. Ka nahan man m yer ne ne, me tôô ian ne, i hiden ken ityô yam yô. M wuese ne kpishi sha dooshima wen kua ikyo yen i wan, ne kôsom, m hingir kwagh u. Lu er ka sha ikyo i wan yen ga, alaghga ngise je, kuma u zôron kera. Gadia nen yam va hen dooshima u kenger ga, kpa ne wa ikyo sha a mo, nenge m gande m doo u kenger hegen ne. M ngu tôôn ian u zamber a ven, uter av, ungôô av, angôôv av, mbanev mba nomso, kua kwagh wam cii mer, aluer mea er or kwaghbo sha mfe shin lanegh, kpa nana dem kwaghbo la. Lu mea laha u vesen, shin u vesen a sônom iwasen, me nyima nan, kpa nana dem inja dyan la. Ka ityôkyaa i m yila ne hen je ne. Sugh ne. Ka sha mi. Sha va. Akile. Aku. Akile. Ne ungwa kwagh u wan kiriki ne a kaa kpa? Ne ungwa. A ka vough. Nahan ne kaa nen nyi? Mimi je, anmgbianev, ka or u a inya. Se fatyô u yangen un u i eren ityough ga. Kpe m kaa la. Aku. Een. U kaa imo you we nena? Akile, se fatyô u yangen wan u hingen iyol nav ga. A kuma ape zan yô, i na un gbenda. Ka sha mi. Adan. Baba. U ungwa kwagh u igba you i kaa kpa? Een. Er ve venda myem wou ga. Gba m yo ishima a we kpaa ga. I yem ken bem. I ta nguhar kera ka gbenda kpaa ga. Akpa. Wou. Va ma wan mnger. Shagbaor wan. Mama. Tôô ku ca kese ngeren a na. Ka sha mi, mama. Ungwa. Yo, tamase nya. Mo Ikira Yôngo. Hii ape un mba Shongo ne cii, ka mo m dugh vesen ye. Me hambe we ifan, u yem bem bem bem, nguhar, kpa u kema kera ga. Shin yange wea ase ma tamen or sha inyam ibo ga. Shin wea kar hijege cee ôndoim er, kpa ityough ki ker u sha ga. Shin wea za hima twe, kpa me hambe we ifan nyian. U ôô ken igbara, u a bee u iyol ca ca, u yem bem bem bem. Bo u va ken. Haan, we, u lu nun je ne ga. U lu ndor, u lu ndor, u lu ndor, u lu ndor. Gema jime. Mough sha. U za bem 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 bem. Nguhar kpa u ta kera ga. Tôôn mba. Akile. Aku. Hey. Ka nahan ga. Ka vough je la. Adan. Baba. Maza. Yange. U za gu u suande u de nahan. Ijir ye lu nana. Yam za ku ve lu a mo saan, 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 saan. Ka mer iyar la bee mase shin iyolough nahan? Man aluer mi de m za u ngu nengen sha mo ga kpaa, me koso iyol yam, gadia m hingir kwagh u hegen. Baba. Hegen ne, igbayol cii na u gbenen a we u yem ken bem. U ta nguhar kera ga. Ungwa kpa? M ungwa, baba. Ago. Ye mbu a ga. Ka we tsoe ne. Ena we, o ka se ba bu. Ba no kan bi na na. Ya ni ya ni du. Wa si ni. Lo ko u yem ki ya wa ya. Ya ni ba me ka fa ni yem ko ma. Hai! Za due ye tseegh, za due ki za ne yô. Lu wuan ye, man icanjir i we, i we ki ityô you yô, yem ki gba, ve koso. Mba u va gande or yô, hide ki ityô you. A lu or a lu koson we ga, gba u koso iyol you. Adan Wade. Wangôm kwen. Kai, wangôm, msugh kpishi. Er yô, va yar se kur Suande hen, se kaa a we, ka saan hii gba ga, we u hinde, u yan se kaa u nahan. Nahan nenge, wangôm, tege icaa ya u ya se iwa hen ne, ya ne shambe. Ônov mba Suande ka mbara ve due ve cir timbe her a ve ngô ve la. Ônov mba bum wan akwembe, kpa mbara ve due ve tema shin la la. Mase shin di se, ônov mba Wade ne tseegh se tema hen ya ne. Nahan u hide nahan doo kpishi, msugh. Mo ka hide hide je. A tugh je la. A ka huan ne ga. To wangôm. Nahan mi dia mo ko ker ijiir u tese mi cir timbe ga. Ka vough wangôm. Nahan nenge, akôngo ngu shin la. Yam lumun mo u lu nyôr he ga. Kape m soo me cir timbe je la. Mough sha m da tese u. Ko yan sha. Ko ko ne. Yar me wan, Yesu, yar me wan ve. Yar me wan, Yesu, yar me wan shin tye. A yar me wan. Yesu wam u shin tye. A yar me wan. Yesu wam ya shin tye. A yar me wan. Yesu wam u shin tye. A yar me wan. Yesu wam ya shin tye. A yar me wan. Yesu wam u shin tye. A yar me wan. Yesu wam ya shin tye. Yar me wan. Yesu yar me wan. Yar me wan. Yesu yar me wan shin tye. A yar me wan. Yesu wam u shin tye. A yar me wan. Yesu wam ya shin tye. A yar me wan. Yesu wam u shin tye. A yar me wan. Yesu wam ya shin tye. Yar me wan, Yesu yar me wan ve. Yar me wan, Yesu yar me wan shin tye. A yar me wan. Yesu wam u shin tye. A yar me wan. Yesu wam ya shin tye. We kwagh wou ka kwagh u Yuda. U hema Yuda man ityô you kpa i ôron kwagh a mi gbunguluu. Er we er a va we hire ityô you yô, we hanma ijiir kpa ka kwagh u Yuda. Adan Wade ka nyi? Kasev kpa ka we. Nomso kpa ka we. Nom gema gara gara vee. Adan Wade, ka kwagh u tamen u hijir la lu pine we je. Tom u Yuda nger gande. Kwagh hanma kwagh ka una soo yô, una va hana? Adan Wade, Adan Wade, ka wan u cin kwagh kpen kpen. Adan Wade wan ye u mba ijema. Wan tser sha won du yon ngu lianga. Tser sha won du yon ngu lianga. Wan tser sha won du yon ngu lianga. Tser sha won du yon ngu lianga. Wan tser sha won du yon. Matere ya. Matere ya. Mo ya ka kwagh. Sen u kuren ijir ne je ne. Matere ya. Mo. U kuren kwagh u bee ne. M sughun kwagh môm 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 gbem ga. Sha gba Aôndo, ya nenge bee ne, ka u kper anya. Shin kape ken lu la ga? Vough, vough la, Akô Yawe. Nahan ngu gema bee ne, nahan kper anya. Abagi. Abagi. Wo. Bawe. Bawe la. Bawe. Kera se u wan. Ayôôso a kôr gbev la. Yange me ôr môm ga. Me ôr ga ga. Mo gande wa mo tuma. Kôr ere mimi. Kôr u ere. Hanma shighe ga, ungwa ze. Ye ungwa ga. We ungwa ga, kwan tere ya, kape mo kure je la, ne ungwa ga. Ve ne yange imam. M kera soo ungwan ayôôso sha kwagh u bee ne ga. De kera ze nen her ga. Ne ungwa ze. Atere ya. Kape mo ya kure je ne. Nahan. Mimi de ki ya. Kwagh tsume se kine keren iwanger. Kine kwagh se iwanger ya ke na. Ka nyi i ne lu kwagh se ngu i wasen ya se tar? Adan ya gba se sha mi. Akô Yawe. M soo ne. Osun. Mo yange m lu ken igba yam. Nahan m fatyô u fan kwagh u hen tse u se ônov mba una kombo ga. Kpa bee mer sha ku u Terem Wade la, ne anterev ne kar dyako, man ne nam tule bua. Kpa m hide m va kohol ne ijou, m fa kwagh u tule bua shon ga, ka i tsumem man m soo u keren iwanger hen a ven je. Atere ya. Atere ya. Akô Yawe. Akô Yawe. Ungwa pe sha kwagh wan kirikiri a pin la. Akô Yawe. Bee mi tule bua ne. Ye wa Suande sha ikev er nengen sha mi nahan. Abagi. Bawe. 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 Suande yange lu kpen ya. Yange ôr ne nyi sha kwagh u tule bua? Baba Akô Yawe. Terem lu kpen ôron kwagh môm sha kwagh u tule bua ga, shi m fa kwagh sha kwagh u tule bua ga. Baba Akô Yawe. Lu mo Terem kpen sha ikum ne, kpa tesem kwagh môm sha kwagh u tule bua ga, nahan shi m fa ga. Fada lu kpe. Kpa ôron kwagh sha kwagh u tule bua ga, shi m fa kwagh sha kwagh u tule bua ga. Akô Yawe, m ngu a mkav sha kwagh u tule bua la. Nyen i wa tule bua la sha ikev i Suande. Shi tule bua la ma m va er gbing, Suande kôr cica tee, kure gba iyol na va mi. Bawe ngu ne tem heen ne, a u tuna er un fa kwagh sha mi ga ne. Kpa kwase u a vôso a lu a mi ken iyol la, i lu wan u tule bua la, Suande tôô, tee, kem kwase a mi, na un ye. Igba wase, igba wase, me kaa u fa kwagh la tsembelee. Nenge, or iyol, u ken ku ya nyi, u kpe. Bawe, tema inya. Bawe, tema inya. Ku kpe. Ka or iyol. Or iyol. Bawe, wa tema inya. Ko lu kre to. Ko lu kre to. Abagi. Bawe. Bawe. Abagi. Me kaa ne. Tule bua la ka u una saa ga. Tule bua la ka u saan ga. Ne ungwa ze. Oo, ka u saan ga. Hen ka ne ci. Kwagh sha kwagh u tule bua la. Ka dyako. Atere ya. Akô Yawe. Me ya kape kure kwagh u tule bua la. Fa kwagh sha kwagh u tule bua. Fa ga. Fa kwagh u tule bua. Kana shi ku jema. Akô Yawe ya. Sit down. Mama, u nenge kwagh u wan u Hilaya Adan ne a da ve a mi ga. Adan ngu van a kwagh mbatsav sha iyol yam. A wan u Hilaya Adan ne nyer lu hiden tsam fa me. Ka kwagh u una va a mi ne ga, m lu ember un a ember. Man Adan a bum er me baver un a baver, ka iti yam nahan. Baver wang wang. Nyian kpa nyem kaa we mer, de mo, ngô we Bagi, mo wua me nôôtyough. Ka mo u Bagi nahan, wan kpan u yam koso un ne, a de hidiki ikpan a ve, a lu va eren wan cihira sha mo ye. Man er a tee higyon ye, mo m bee iyol nahan, mo m kera ngu a tahav iyol ga nahan, ityô i kaa ye ga baver. Pe nyinya i tse, ngi a i banen ga. Aluer ka er nurue nurue akaa yô, a umbur a umbur akaa tse. Ka mo u yam higyon, me zende sha wanterem mba Adan tsatsa. Me hii zan sha nugh, me hide me pee, me yem shin igbar busu, me kar me za sha kuwen, me mase a Akô Yawe ityô. Me kaa ve ve fa er i lu Adan a lu a di u iwunger i ter na yô. Ka mo u yam je. Mama wam, za, mo kpa me za sha tom, me na wam ivor u mngerem.